Ranggia gene betingibe ngau dai lube luigum ze, namai, aige i ne ka'nteu ze bambe, heteu ba, zai sangbe ne telui teu, zai sangbe ne mpeu teu, seu ze ku lei. Apau teu ze anui hezieme ne pandi tew ze teibe, nchui gene i tei lu ze, herasam ge kecheîne relate sa kedai neibe bam ziegene sai ra de lei. Heteu ba aize, anui zieme tew ze mi pau mpaime ne teichube luage, pe mi hunglangbe kero tew ze, anui gu property, mi gu mâ put pe mi kehungbe tew ze tei lei. Aipau teu tei dezaine, khauring khauring kube du ngkut pe i u da, zai heki helu tâ tew du tew pe i u da, mi hai hik lei ze hing ze ha ze pat ku de lei seube ze, anui zieme dage ka'nnumbe bam de lei. Kane ai teilungbe luage, teilung nchui mak chi ze, teilung nsia dibe luage, mak zai, anui heteu ba aize hangkat ba gene hangkat ba seu ze ba labe rabe luage, pe thâu tew nsia dibe luage, anui dage sia rabe wang rabe du, nambe, zai wang dau buibe du, lamui lei, zai aipau teu ze kechaime pum ge, kechai ge kaitri di za, pe ki hangge sia lei seube du, rangbe sa seu lei. Chiziegene, aipau teu ze, i kesangbe la lei lu du, kelampi pat dai ze, siabe chui du lamui lei seube ze, anui dage chi lei. Kane namai anui, hera keringbe nri pat kaibe lu tau lume dui kang. Anui ne namai kau tâtewbe zene valid tew ze namai aipau teu ze anui tei bam ra rei lau seube ze. Anui haimena ne, mina kieme ne, question tew de lei, ka'nneu de lei. Keraibe ting a kelak leine ai tei nsang lu mâne, hingnam wang rabe ki, lungsang rabe ki de lei ze, lu ai lu ze kaheguibe bam ze teilung de lei. Namai ane anui haimena ki tei mak lei, kane namai ne ka i ne aige nteu ze bambe ze, aipau teu nteuabe luage, hera ne achu kamphaube, zai a dage asuibe lu taube kat lamui lei. Chize nda anui paupaime ne kaheguibe ka'nnumme gu, gene ngeu ai lu ze i asuibe renne mak ze. Kane namai i ne aige aipau teu ze nteuabe luage, hera ne keringbe petun makbe, ringbam, aize John peruak 3 gu pedum 16 ge, rang aibe luigum ze. Châugumme, pe nane ku ne lang aibe peu ze, chai gaibe pa nri pat kaibe tâtew tewbe ze, nnum lu mâne ringbe petun makbe ngau gu lei seu lei. Chize, hera sangkia bam mak leu su du anui paupaime ne mâ ibe wang ra kaheguibe aipau teu ge kaibe gum ze, namai aipau teu nteuabe luage, hera sam gene keringbe petun makbe pei a leibe ze i, a dage kaheguibe, tewkarchibe, zai achu pei ning tau aibe bam lei. Heteu ba aize, nteuabe luage, kibe leine, teilung aibe luage, kibe leine wang gu de lei, kane keringbe petun makbe aigene pei de lei ba, anui paupaime lei ze rang mak la leu lei. Chibe ziegene, namai anui Christian tew dime dui kang, hera du keringbe nri pat kaibe sam anui seu lu chi lume dui kang, anui namai heteu ba, anui paupai sie, anui puâ kibe ramme anui tei gu lei, tei tâtew bam gu lei, chi kibe pelui ibe ze hera lu neibe zai sui ze anui chi ne hera ngeu tew zu bam gu lei. Zai namai anui aipau teu kantewbe ze kelak i ra ziene kanteu mak lei kane, aipau teu nteu ai daibe luage namai ane anui du hera sam gene mpau ai dai ze, keringbe petun makbe, kedeiperei lungheube renne mak ze, hingnam i kansangbe ze hera dagene anui lu tau lu de leibe ze, namai châuchâume, anui zatme gu puâ ibe, zai ngkeune ze aipau heteu ba, nteuabe luage, anui ning tau ai ra i lei, zai ning tau lu ze misui i ze, mi zat mengeu tew ze, hera du tuâ ze pelui ibe gene, zai petun makbe keringbe anui lu lu de leibe zu, mi gie tewbe, misui ibe hera dagene, bam ze anui teilung ra i lei seube ze, aipau teu, heteu ba kantewbe nchui gene i rang tau ai nei lei. Chidaze namai anui mpaupaime sie lei, aigene nteuabe luage, raningme lui nzua mak lei seu du lu ai se lau. Kane ai nteuabe luage anui ringbam petun makbe lu tau lube ze, aipau teu nteuabe gene misu pei ning tau ai da de lei ze ning tau lu ze, keneibe ge chuk ze ntip ze, zai anui mâ pelui ibe du tewbe ge merang kai ze guangsa ze bam ke lei seube rang ai lei. Anui teimi ze tei ke lei, hera ngeu dibe hangge tei ke lei. Tewbe leine, nang tâtew nang samsa pelane, hera ngeu dibe hangge tew ai lau, sa ai lau, tei ai laube luigum ze, hera ngeu dibe hangge teilung ai ze bam bam ke lei, seu ze rang ai lei. Seube lume ntewmena reige hera kahingname pei chang lau.